আসসালামু আলাইকুম, ওয়েলকাম টু সিলেট টু লন্ডন। দেশ ও দেশর বাইরে যে যেখান থাকিয়া আমরার লগে এখন লাইভো জয়েন অইবা, সবরে সিলেট টু লন্ডন পরিবারর পক্ষ থাকিয়া অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। ভিউয়ার্স, আমরা আজকে আছি কুলাউড়া স্কুল চৌমুনাত, এখানো বিশাল কুরবানির হাট। আমরা আপনারারে ঘুরি ঘুরি দেখাইমু, যে কুরবানির হাটর পরিস্থিতি দেখাইমু। তো আমরার লগে থাকউক্কা, আর যারা যারা দেখরা সবে শেয়ার করবা আশা করি। সো লগে থাকউক্কা, আমরা দেখাইমু আপনারারে। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আপনারা, অনেক গরু উঠছে কিন্তু ইখানো। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আপনারা, অনেক গরু উঠছে কিন্তু ইখানো কুরবানির হাটো, বিভিন্ন জায়গা থাকি মানষে গরু লইয়া আইছইন ইখানো। ইটা অইলো কুলাউড়া পৌরসভার পশুর হাট। সো আমরা আপনারারে ঘুরি ঘুরি কুলাউড়ার পশুর হাটর পরিস্থিতি দেখাইমু। ইখানো অনেক, বেশি অংশে দেশি। সো দেখতা পাররা ভিউয়ার্স, ইখানো গরু আছে, বিভিন্ন প্রজাতির গরু আছে, বিভিন্ন জায়গা থাকি মানুষ লইয়া আইছইন, তারার গৃহপালিত পশু লইয়া আইছইন বিক্রি করার লাগিয়া। দেখতা পাররা, আর যারা যারা আছইন, আমরার সাউন্ড আর ক্লিয়ারলি আছে নি সবতা আমরারে জানাইবা। আপনারা দেখতা পাররা ইখানো অনেক গরু। আসলে কুলাউড়ার পশুর হাটর পরিস্থিতি আমরা আপনারারে জানাইমু যে কেমন বেচা কিনা অর কিবা। আমরা একজন ভাইরে পাইছি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। বেচা কিনা নাই বাজারো ভালা। আপনি কোন জায়গা থেকে আইছেন? আমি কুলাউড়া স্থানীয় লোক। স্থানীয় লোক। আপনি গরু লই আইছইন নি কিতা? গরু লই আইছি। আপনার নিজের গরু নি না, ইটা আমার খামারর গরু। খামারর গরু। হ্যাঁ। তো পরিস্থিতি কিতা তে? পরিস্থিতি ভালা নায়, আমরা যে গরু টেকা দি গরু কিনা অইছে, ওউ দামে গরু বেচতাম পারি না। তে আপনি কইতা চাইরা যে গরুর দাম কিতা কম নি? গরুর দাম কম। কম। অয়। কমর কারণটা কিতা? কমর কারণ যে সরকারে বাইরা দেশ থাকি ইম্পোর্ট দি গরু আনে, গরু আনার কারণে আমরার দেশর গরু সস্তা। আমরার ইন্ডিয়ান গরু কিতা আমরার ই হাটো আইছে নাকি বা সাপ্লাই অইছে নি? আয়, অনেক গরু আর শাহবাজপুরে দি। শাহবাজপুর। শাহবাজপুর, ফুলতলা, বড়লেখা ওদিকে আয়। তো মানে যারা কিনতা আইরা, এরা কেমন আইরা মানুষ কিনার কিবা? মানুষ কম আয়, কাস্টমার কম আছে। কাস্টমার কম আছে। কম আছে। ইনশাআল্লাহ আমরা আশা করি আজকে রাতকে কিবা কালকে তো শেষ দিন, আর কাস্টমার আইবা ইনশাআল্লাহ বেশি, একলগে জাম কি দিবা আর কি। সো ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা, আমরার ভাইয়ে কইরা যে ইখানো বেচা কিনা একবারে কম বা গরুর দাম একবারে কম। আমরা সামনে দি যাইমু, আরো গরু দেখাইমু আপনারারে। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা ইখানো অনেক সুন্দর সুন্দর গরু, বেশি অংশে দেশি গরু আর বেশি অংশে খামারর গরু ইখানো। আর যারা ই বিদেশি গরু আমরা দেখতা পাচ্ছি। দেখতা পাররা অনেক গরু কিন্তু অখনো আর মানুষ মাত্র লইয়া আইরা। ভিউয়ার্স, আমরা অখন ভাই পাইছি, অখন আমরার মাঝে ভাইয়ে আমেরিকা থাকি আইছইন, হয়তো বা গরুর হাট পাইছইন, গরু কিনার লাগি। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম ভাই রুবেশ। আসলে আমি পয়লা আইছি গরুর বাজার 4 বছর পরে, জানি না কিলাখান গরু, আর ইনো দেখিয়া একটু ভালা লাগের, সবউ আমরা সিলেটি। আর গরুর বাজার আসলে আমার গেছে খুব ভালা লাগের, গরুর বাজার আজকে আইছি 4 বছর পরে, আর আমি কিতা কইতাম, আমার গেছে আর কিছু কওয়ার নাই মনে অয়। আপনে অনেক দিন মিস করছইন আসলে গরুর বাজার বা বাংলাদেশ? আমি বাংলাদেশরে 4 বছর মিস করছি, দেখি আজকে আইছি বাজারো আর কি, গরুটা দেখতাম যে কিলা মানষে সেল করইন বা কিলা নেইন, ওটার লাগি। খালি এটা দেখার লাগি আইছইন না কিনতেও? না, কিনার লাগিও আইছি আমি। মানে দেখিয়া যাইমু গিয়া, আমার আর ভাল লাগে না, কারণ টায়ার্ড লাগের ভাই, আজকের অনেক গরম ওয়েদার, ওটার লাগি আর কি। তারা বাজারে তো আপনে মানে বেচা কিনার অবস্থাটা কিতা দেখরা? আপনে তো ততক্ষণ ধরি আছইন। আমি ভাই গরুর আসলে বাজারর দাম দর কিচ্ছু জানি না। দাম দর না, মানে ক্রেতার সংখ্যা? ক্রেতার সংখ্যা, অখন কেরা ক্রেতা, কেরা বিক্রেতা, তাও আমি বুঝরাম না। মেইন কথা অইলো আমি খালি দেখরাম ও মানুষ আইরা যাইরা। ও আমার অখানউ ভাল লাগে, আর কিচ্ছু নায়। আর আমি দেখতে আছি যে মানুষ আইরা গরু লইয়া, গরু আইলে ভাল লাগে যে মানষে যখন কয় গরু আর, গরু আর। থ্যাংক ইউ তুমার তানোর লাগি। সামাদরে আমি অবশ্যই আগে থাকি চিনি, এ আমার ইস্কুল ফ্রেন্ড, এক সময় কলেজ ফ্রেন্ড। তে আর দেখা অইবো নে, সামাদ, ভালা থাকো তুমরা। ওকে, আর সিলেট ধন্যবাদ ভাই। থ্যাংক ইউ ভাই। সালাম আলাইকুম। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা, ইখানো আমরা সামনেদি যাইমু, সামনেদি আরো বড় বড় গরু আছে, আমরা আপনারারে দেখাইমু ঘুরি ঘুরি। আমরা আরো একজন চাচার লগে মাতিমু, তাইনরে মানে বাজারর পরিস্থিতি সম্বন্ধে তাইনর গেছ তি জানিমু। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। চাচা, ভালা আছইন নি? ও ভালা। চাচা, আপনে কোন জাগা থাকি আইছইন গরু লইয়া? লস্করপুর থাকি। লস্করপুর থাকি। তা আপনার কিতা নিজর জুয়ার গরু নি না বেচা, মানে আগে কিনিয়া বেচি? এটা কিনিয়া বেচিয়ার বা। কিনিয়া বেচরা। তো গরুর বাজারর পরিস্থিতিটা আমরারে জানাইবা নি? আছে মোটামুটি ভালা। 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 কিনার লাগি কেমন মানুষ ভিড় কররা বা আইরা? আইরা মোটামুটি, খারাপ নায়। গরুর দামটা কিতা আপনার? আছে, মোটামুটি আছে, আর একবারে কমও না, আর একবারে বেশিও না। মোটামুটি আছে। মোটামুটি। আগর বছরর থাকি কিতা? না, আগর বছর থাকি ভালা। ভালা। আগর বছর থাকি ভালা। ও, চাচা, কিতা গরু একটা বেচছইন নি? কয়টা লই আইছইন? বেচছি। জি? বেচছি, বেচছি। লই আইছইন কয়টা? লই আইছি সাতটা। সাতটার মাঝে বেচছইন কয়টা? আজকু বেচছি না, কালকু বেচছি। কালকু বেচছি। ও, আজ এখনো বেচা কিনা অইলা না, আপনার লাভ অর নি ইনশাআল্লাহ? অর, থুড়া থুড়া অর। অর, গতবার থাকি লস খাইছি, এবার লাভ অর। লাভ অইবো ইনশাআল্লাহ। আমরা দোয়া করি চাচার লাভ অইতো। ধন্যবাদ চাচারে। আর ভিউয়ার্স দেখতা পাররা, ইখানো একটা অনেক বড় গরু, ইগু বিদেশি ষাঁড়। জার্সি গরু। অনেক গরু আপনারা দেখতা পাররা, ইটা কুলাউড়া পৌরসভার একমাত্র পশুর হাট, দেখতা পাররা, ইখানো ট্রেন যার আপনারা দেখতা পাররা। আমরা ভিউয়ার্স আরো একজন ভাইর লগে মাতমু। দেখতা পাররা ইখানো অনেক গরু, মানে, ইন্ডিয়ান গরু। ইন্ডিয়ান না বাবা, এগুলো দেখা না। ইখানো অইলো কি অনেক বড় বড় গরু দেখতা পাররা। আমরা গরুর দাম সম্পর্কে জানমু যে কিলাখান দাম ইখানো। আমরা আরো একজন ভাইরে পাইছি। আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন? আসসালাম, আপনে ভালা? কিতা কিনার লাগি আইছইন নি না? না, বেচার লাগি। বেচার লাগি? বেচার লাগি, জি। আপনার গরু কোনগুলা? আমার ও সারা লাইন। সারা লাইন? জি। তো কিতা অবস্থা বাজার? মোটামুটি ভালা, আপনে কোন আলহামদুলিল্লাহ। জাগা থাকি আইছইন? আমার বাড়ি অইলো রঙ্গিলকুর। জি? কুলাউড়া থাকি। কুলাউড়া থাকি। কুলাউড়া। তো আপনার ইটা গরুর দাম কত একটা? ইটা তো মাংসটা কইয়ার 110, 80 বা 75 অলা দাম। 110 টেকা নি? 110, 110 না, 1 লাখ 10। আপনে নু কইরা 110 টেকা। 110 কিলা অইবো? 1 লাখ 10। 1 লাখ 10। জি। তো গরু আজকে লই আইছইন না আগে? না, আইজ আনছি, ইটা বাগানি গরু। জি। ইটা বাগানি গরু। বাগানি গরু। তো বেচা কিনার অবস্থাটা আমরা জানাই। মোটামুটি একটু তেমন একটা ভালা নায়। মোটামুটি চলের। মোটামুটি ভালা চলের। অয়, মোটামুটি। মানে, মানুষ কিনার লাগি কেমন আইরা, কিবা? আইরা, দেখা যার তো মোটামুটি। এখনো কিনা বিকি অইলা লাগছে না, লাগবো ইনশাআল্লাহ। একটা বেচছইন নি? ও, বেচছি, হ্যাঁ, বেচছি। কত বেচলা? এটা বেচছি 50 হাজার। 50 হাজার। ধন্যবাদ ভাইরে, ভিউয়ার্স দেখতা পাররা ভাই অনেক গরু লই আইছইন ইখানো, বেচার লাগি আইছইন। একটা গরু অলরেডি বেচিছইন, বাকিগুলা বেচবা। আর যতটুকু আমরা জানতাম পারলাম, বাজারর পরিস্থিতি মোটামুটি খারাপও না, ভালা, মানে, বেশি ভালাও না, মধ্যম স্থানো আছে। আমরা সামনেদি যাইমু, সামনেদি আরো দেখতা পাররা অনেক গরু আছে, আমরা দেখাইমু আপনারারে গরুর হাট। দেখতা পাররা ইখানো আরেকটা অনেক বড় গরু দেখতা পাররা, অস্ট্রেলিয়ান গরু, অনেক বড় একটা গরু আপনারারে দেখাই আমরা। ভিউয়ার্স দেখতা পাররা ই গরুটার মালিক কে? আপনে নি? জি। তো, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। আপনে কোন জাগা থাকি আইছইন ই গরু লইয়া? আমি রাতগাঁও তনে। জি? রাতগাঁও তনে। রাতগাঁও থাকি। জি। তো, ই গরুটার সম্পর্কে কইবা নি, ইটার দাম কত? ইটা আমরা 1 20 চাইয়ার এখন। 1 লাখ 20? জি। ইটার দাম অইছে নি? দাম অর। দাম অর। জি। কত দাম অইছে অলরেডি? ইখান তো কওয়া যার না এখন, বুঝছইন নি, বাজারর ব্যাপার। জি। বুঝছইন নি? আপনে কিতা অউ একটা গরু লই আইছইন নি না আরো? আমরার আছিল আরো গরু, ইগুন বেচিলাইছি, অউ একটা রইছে আর অউ একটা, দুইটা গরু। দুইটা গরু রইছে। জি। তো বাজারর পরিস্থিতিটা আমরা জানাইবা নি, কেমন, মানে দাম কেমন গরুর? না, মোটামুটি আরা বছর তনে কিছু উপরে আছে, একবারে নিচেও নাই, মোটামুটি মিডিয়াম বাজার আছে, ভালা। মিডিয়াম। জি, গরু কম আছে এবার। বেচা কিনাটা কেমন অর? বেচা কিনা এখনো কম অর, যে পরিমাণর ধরতা, জাফটা মারি ধররা না, বার চাইরা, মানে আরো একদিন আছে তো, কাইলকুর দিন পর্যন্ত। লাস্টর দিন গেলে কিতা দাম কমি আইব নি, না যারা কিনবা এরা বেশ দাম দিয়াও কিনবা? যদি এগুলা গরুর উপরে নির্ভর অয়, যদি ওবায় তনে গরু পার অই যায় ইন্ডিয়া তনে, তে অইলে তো গরুর বাজার লামি যাইব। লামি যাইব। আর খামারি অকলে মাইর খাইব। মাইর খাইব। জি। তো হফার তনে যেলা আয় না গরুগুলা, ও একটা ইয়ে করবা আপনারা, বুঝলেন? মানে ইন্ডিয়া থাকি গরু আইলে এখানো সেল কম অয়, দেশি গরু যেগুলা আছে? না, দেশি গরু তো সেল অইব, হস্তা অই যিব, হস্তা অই যিব। হস্তা অই যিব বাজারে ইয়া, বুঝলেন? যারা খামারি আছে, একটা, দুইটা, চাইরটা, পাঁচটা, আমার আছিল 15টা, জি। ও দুইটা রইছে, আর বিকি গেছে। ধন্যবাদ ভাইরে। ভিউয়ার্স, তারা একটা জিনিস কইরা কিন্তু যে ইন্ডিয়া থাকি গরু যদি আয়, তাইলে কিন্তু গরুর দামটা কমি যিব, তারা দুইটা পয়সা বেশি পাইতা আছলা, পাইতা না, লস মারিব। তারা যেটা কইরা। আমরা এখন মাইক্রোফোন লওয়ার লাগি সামাদরে অনুরোধ করমু। আসসালামু আলাইকুম। প্রিয় দর্শক, আপনারা দেখতা পাররা যে আমরা আজকে আইছি কুলাউড়া পৌরসভার গরুর মার্কেটো। কুলাউড়া পৌরসভার গরুর মার্কেট একটা, কুলাউড়া পৌরসভার এইটা গরুর বাজারটা আয়োজন করা অইছে ঈদর লাগি। আর আমরা মাইকো হুনতাম পারিয়ার যে এখন রিসেন্টলি যে প্রতি বুধবারে এখানো একটা গরুর হাট অইব করি তারা কইরা। ইনশাল্লাহ, আপনারা দেখতা পাররা যে আমরা ইখানো অনেক গরু আইছে, একবারে কিন্তু কমও নায়, আবার অতিরিক্ত বেশিও নায়। কিন্তু গরু আইব, কিন্তু কালকের দিন পরে আরো বেশি গরু বাড়ব। এখন মোটামুটি যারা বিক্রেতা আছইন, তারা গরু লইয়া আইছইন, আইয়া তারা গরু ইখানো রাখছইন। আমরা অনেক কাস্টমার আইরা, ক্রেতা অনেকজন আইরা, অনেকজন আইয়া দামাদামি কররা, অনেকজনর দামে অর, অনেকজনর অর না। বেশি কিন্তু, বেশিরভাগ গরু কিন্তু সোল্ড আউট অই গেছে গিয়া। তারপরেও আরো অনেক গরু আর, আজকের দিন এবং কালকের দিন আর ঈদর আগর দিন, স্পেশালি ঈদর আগর দিনটা খুব বেশি কিন্তু গরু বেচা কিনা অইব। কারণ অনেক দোকানদার অকল, গরুর মালিক অকল আছইন যে তারা গরু ঈদর আগর দিন বেচতা চাইন, তারা দেখতা চাইন যে গরুর দামটা কতদিন পর্যন্ত থাকে। আর অনেক কিন্তু ক্রেতা অকলও আছইন, যেমন তারা ঈদর আগর দিন সুবিধাটা ভোগ করতা চাইন, যেমন তারা ওটা মনে করইন যে ঈদর আগর দিন হয়তো বা গরুর দাম কম অইলেও কম অইব, তারা ছাড়ি দিবা। আপনারা দেখতা পাররা যে এখানে অস্ট্রেলিয়ান জাতর কিন্তু গরু আছে, কয়েকটা গরু আছে অস্ট্রেলিয়ান জাতর গরু। ভাই, তুমি একটু পিছে থাকিও, বুঝছো নি? সবাই দেখতে দেও একটু। অস্ট্রেলিয়ান জাতর তিনটা গরু দেখতা পাররা যে অনেক বড় বড় গরু কিন্তু এগুলা। হয়তো বা এগুলা ভিডিওত অনেক ছোট দেখা যার, কিন্তু এটা সামনাসামনি দেখলে অনেক বড় দেখা গেল অনেক। বুঝছো নি? ভাই, আপনার নি গরু এগুলা কিতা? জি, জি, জি। আপনার নি? আচ্ছা, এই তিনটা গরু কিতা আপনে নিজে চাষর, নিজে ফালছইন নি, না কুনু খান থাকি আনাইছইন? না, এটা নিজের চাষ করা গরু। নিজের চাষ করা গরু। জি। এটা অস্ট্রেলিয়ান জাতর গরু নাকি এটা? ওই যে এটা ফিজিয়ান। এটা ফিজিয়ান, অস্ট্রেলিয়ান জাতর। তো এটার এক একটার ওজন কয় মন অইতো পারে মনে করইন আপনে? এটা 6 মন, 7 মন। 6 মন, 7 মন। এটার ওজন কত অইতো পারে? এটা 5 মন হইব। 5 মন হইব। আর এটা একটু বেশি অইতো পারে, 6 মন এটা হইতে পারে। এটা 6 মন হইব, এটা 7 মন। তো এটার আপনারা দাম কিলা চাইরা আর কি, আমরা কাস্টমারর কাছে? আমরা 1 লাখ 60, 1 লাখ 60, 1.5 লাখ, 30 দাম চাইয়ার, 1 লাখ 30। কত চাইরা? জি। তো আপনারা কত অইলে ছাড়তা পারইন, যে আপনারার আইডিয়া অনুযায়ী কত অইলে আপনারা ছাড়ি দিবা? হয়তো বা অনেক আছইন যে আমরার ক্রেতা অকল আছইন, তারা দেখরা, একটা দেখিয়া হয়তো বা আইতা পারইন আপনারার কাছে। 20-30 পাইলে ছাড়ি দিব। 20-30 পাইলে ছাড়ি দিবা আপনারা। দর্শক অকল, আপনারা দেখতা পাররা যে ও যে তিনটা গরু ভাইয়ে দাম চাইরা, একটার দাম 1 লাখ 60, 50, 30 ওলা চাইরা, তারা 20-25 ওলা সামথিং পাইলে ছাড়ি দিবা গরুগুলা। আপনারা যারা কুলাউড়ার দর্শক অকল আছইন, তারা কিন্তু আইলে দেখতা পারবা, হয়তো বা অনেকে বাড়িত আছইন, তারা বাইরে থাকি দেখরা, এখানে অইলে তারা দেখতা পারবা। ভালা কিন্তু ভালা গরু উঠছে, আরো সামনেদি আরো অনেক প্রচুর গরু আছে। বেশিরভাগ কিন্তু দেখা যার অস্ট্রেলিয়ান গরু, দেশি গরুর পাশাপাশি কিন্তু অস্ট্রেলিয়ান গরুও আছে ইখানো। যে অস্ট্রেলিয়ান যে জাতর গরু, ফিজিয়ান জাতর গরু যে একটা আছে, ই গরুগুলা কিন্তু তারা ফালছইন, নিজে ফালছইন, ফালিয়া। ও দেখা যার একটা গরু কিন্তু খুব বড় কিন্তু গরুটা, ই যে গরুটা অনেক বড় গরু। তে ভাই, আপনার লগে একটু কথা কই, ই গরুটার আপনার কয় মন অইতো পারে? মাংস কয় মন অইতো পারে? এই গরুটার আমি তো ওজন আন্দাজ করিয়ার 10 মন অইব। 10 মন অইব। আচ্ছা, ইটা কিতা ফিজিয়ান গরু নি না? না, না, এটা শাহিওয়াল, সিন্ধি। জার্সি, জার্সি, জার্সি। জার্সি গরু। আচ্ছা, তো ইটা আপনে দাম কত চাইরা? আমি তো দাম চাইয়ার 2 লাখ। 2 লাখ দাম চাইরা? আচ্ছা, তো আপনে কত পাইলে বেচিলতা পারইন? আমার তো মনে মনে খিয়াল 160 পাইলে বেচিলাই। 160 পাইলে বেচিলবা? আচ্ছা, তে এটা কিতা আপনি নিজে ফালছইন নি না? ও, এটা আমরা নিজে না, খামার। আমদানি করা হইছে? না, এটা আমরা কতদিন আগে কিনিয়া আনছি। কতদিন আগে কিনিয়া আনছি? কিনিয়া আনছি। নিজে কতদিন ইয়ে করছেন? জি। তো ইন্ডিয়ান কিতা গরু ছাড়ছে নি এখন, কিতা মনে করইন? জি না, ইন্ডিয়ার কোনো গরু নাই এই দেশে। ইন্ডিয়ান কোনো গরু আইছে না এখনো? আইছে না। আমরা অনেকে হুনিয়ার যে ইবাইদি আমরার ফুলতলা শাহবাজপুর থাকি ওবাইদি গরু। ইন্ডিয়ান কুনু গরু আইছে না। ইন্ডিয়ান গরু এখনো না। এই বাজারে ইন্ডিয়ান গরু এখনো আইছে না। না, ইন্ডিয়ান কোনো গরু না, সব পালা মাল। সব পালা গরু এখানো। আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনারা বেচউক্কা। আপনারা দেখতা পাররা, ও যে দেখতা পাররা, এখানো কিন্তু আছে দেশি জাতর অনেক গরু। দেশি জাতর কিন্তু খুব গরু আছে, সুন্দর গরু এখানো দেখা যার। যে দেশর যে একবারে খাঁটি গরু যেগুলা আছইন, ও কিন্তু গরু ওগুলা আছইন। আপনারা দেখতা পাররা, খুব সুন্দর কিন্তু গরু এগুলা। যে ই গরুগুলা কিন্তু অনেক বড় অইতো পারে, শরীলর দিক দিয়া অনেক বড় অইতো পারে, কিন্তু ই গরুগুলা কিন্তু দেখতে শারীরিক দিক দিয়া অনেক সুন্দর গরু। এই সব গরু কিতা আপনার নি? জি, জি, জি। আচ্ছা, আপনে কয়টা গরু লইয়া আইছইন বাজারো? 20টা, 20টা। 20টা লইয়া আইছইন? মাশাআল্লাহ। এখন পর্যন্ত কয়টা বেচছইন? এখন পর্যন্ত একটাও বেচতাম পারছি না। একটা বেচতা পারছইন না নি? দাম কিছু কমাউক্কা তো মানষে নিবা, বুঝছইন? দাম কম, কম, ইটা পানির রেট, পানির রেট। পানির রেট নি এখন? 60 বাও দিলাইন জানি না, আগে সব আপনে কই দেখো। দর্শক, আপনারা দেখতা পাররা, গরু কিন্তু একবারে অস্তা আছে। আমরার কুলাউড়ার বাজারো গরু খুব অস্তা, আপনারা চাইলে আইতা পাররা। একবারে পানির দামে ভাই তারা ছাড়ি দিরা গরু। পানির দামে গরু ছাড়রা, 60-এ দিলাইরা গরু। ও হয়তো তিনটা দিলাইমু আপনারারে তোমার 160 অইবো। ও তিনটা। ও তিনটা গরু কইরা 160-এ দিলাইবা তাইন, 1 লাখ 60। 160 টাকা। না, 1 লাখ 60-এ দিলাইবা তিনটা গরু। তে আপনারা দেখতা পাররা তিনটা গরু, এমনে অনেক বড় গরু আছে। ও সামনে, সামনে। একটা গরু আছে, ওটা। ওই দেখো, ওই দেখো। সামনে বড় গরু। আপনারা দেখতা পাররা যে অনেক গরু আছে, ও যে সামনে একটা বড় গরু আছে। এটা কিন্তু, আর ওটা দেশি গরু। দেশি গরু অইলে এটার সাইজ কিন্তু অনেক বড় আছে, শিং নাই। শিং থাকলে গরু আলাদা একটা সুন্দর লাগে। আমরা আগে দেখতাম কুরবানির সময় শিংআলা গরু বেশি চয়েস করতাম। জি। এই দুইটা ইয়ে করো। ও আরেকটা ঢুকের। ক্রেতা। আমরা একজন ক্রেতা পাইছি ভাইরে এখানো, ভাইর লগে একটু মাতি আমরা। আপনি তো প্রতি বছর ইনশাল্লাহ কুরবানি দেইন। জি, ইনশাল্লাহ। আজকে গরু কিনাত আইছইন ভাই? জি। তো গরুর বাজারর অবস্থা কিতা বুঝরা? না, খুব বেশি একটা বাড়া না, আর আইছিও মাত্র, দেখি। ও মাত্র আইছইন, এখনো দেখা সাক্ষাৎ কররা? জি, জি। তো গরু কিতা এখন পছন্দ অইছে নি একটা? না, এটা এখনো পছন্দ অইছে না, আটরাম মাত্র। এখনো আটরা। তো আপনার কেমন আইডিয়া যে গরুর বাজার, যে দাম দর তো দুই একটা করছইন মনে অয়। জি, জি। তো কিতা বুঝরা, দাম বেশি না কম? না, মিডিয়াম, ছোট গরুর চাহিদা বেশি আগে। ছোট গরুর চাহিদা বেশি, কারণ অনেক বড় গরু কিন্তু অনেক তৌফিক থাকে না কিনবার। যারা প্রভাবশালী আছইন তারা কিনইন। আমরা তো ছোট গরুর চাহিদা বেশি দেখা যার। ছোট গরু বা মাঝারি গরুর চাহিদা একটু বেশি। বেশি লাগে। জি। তো আপনার দামগুলা আতর নাগালে। দামগুলা আতর নাগালে আছে। আসলে 40-50-র ভিতরে পাওয়া যায়। সহনশীলতার ভিতরে আছে। তো আপনার কেমন আইডিয়া আছে যে কতর ভিতরে কিনতা গরু? দেখি ওরকম 50-র ভিতরে 50-র ভিতরে কিনতা। আমরাও অনো ভাইয়ে দিরা, 50-60-এ বালা গরু সাপ্লাই দিরা, তাইন পানির দামে দিরা, অনেকে দেখতা পাররা। গরুও বালা আছে, সুন্দরও আছে। আমরা কিছু ভাইর লাগি কিছু বিজ্ঞাপনও দিলাইয়ার সবর। ঠিক আছে, ভাই, জি, তে কিনউক্কা ভাই। আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম। দর্শক, আপনারা দেখতা পাররা যে আমরা ক্রেতা অকলর কাছ থাকি জানতাম পারলাম যে বাজারো মিডিয়াম গরুটা আর ছোট গরুটার চাহিদা বেশি, কারণ একবারে মিডিয়াম বা ছোট গরুর 40-50 হাজারর ভিতরে পাইলিরা মানষে, ওটার লাগি কিনার আগ্রহটা বেশি। সবরও কিন্তু চাহিদাটা ছোট, একটু মাঝারি টাইপর গরু বা ছোট টাইপর গরুর দিকে আছে। আর বড় গরু বাজারো আছে, আর কম কিনরাও আছইন। এবারে সবে যে বড় গরু কিনবো, ইলা নায়। ছোট ভাই, তুমি একটু সাইড লইয়া রাখিও রে বা। দর্শক, আপনারা দেখতা পাররা একটা গরু, অনেক বড় গরু, কিন্তু একটা দেশি জাতর গরু। গরুটা কিন্তু অনেক বড়। আপনারা দেখতা পাররা। ভাই, এই গরুটা কার? আচ্ছা, আপনার লগে একটু মাততাম পারি নি? গরু কিতা আপনার নি একটা? অনেক বড় গরু কিন্তু দেখতা পাররা, একবারে শিংর রং টং দেওয়া। এটা কুরবানির লাগি একবারে পারফেক্ট গরু, এই যে যারে কয়। আরো আছে গরু কিন্তু একবারে অনেক বড় বড় শিং। গরুর অনেক বড় বড় শিং আছে, এগুলা কিন্তু দেখলেউ ইচ্ছা করবো যে না, মায়া লাগে গরুত। আমরা তো চাই কুরবানির সময় যে গরুটা দেখলে মায়া লাগতো। এই গরুটা দেখিয়া লও, সেম একটা গরু ওলা। এখানো আমরা, এখানো ক্রেতার বিক্রেতার মাঝে কিন্তু বেচাকিনি চলের। আমরা একটু তারার কথাবার্তা হুনাইতাম চাই, আপনারা হুনউক্কা, তারা বেচাকিনি কররা। ক্রেতার বিক্রেতা কিন্তু একখানো আছইন, দর্শক অকল আপনারা দেখতা পাররা, তারা বেচাকিনি কররা। আচ্ছা, আমরা এই যে তিনটা গরু আছে কিন্তু চাইরটা, এই সাইডের মোটামুটি সব গরু বড় আছে। ভিডিওটা ও সাইড থেকে দেখাও। তো চাচা, গরু কিতা আপনার নি ইগুলা? আপনি অখন মাততাম না, অখন আমরা আগে আপনার কাস্টমার আছে, তার লাগি বুঝছি। ও তান লগে মাতো, ও তান লগে মাতো। ও মাতেন, ও মাতেন, গরু। আজকে কুলাউড়ার বাজার দিকে খুব টান, খুব সুন্দর বড় বড় গরু উঠছে। আচ্ছা। বালা। আজকে খুব বেশি গরু বাজারো আইছে, কুলাউড়ার বাজারো বড় বড় বিশালও আইছে, আরো আওয়ার পথে আছে। আইবো, আজকেও মনে হয় চূড়ান্ত সিদ্ধান্ত হইব, গরু বিক্রি হইব, বালা বিক্রি হইব। আজকে বুঝাইব যে গরু কিলা যাইব বা দাম দর কিলা। দাম দর কিলা বুঝরা বাজারো? দাম দর মোটামুটি খারাপ নায়, অত উঠতিও নায়, অত নামছে, মিডিয়ামর মাঝে আছে, বালাউ। সহনশীলতার ভিতরে আছে। সহনশীলতার ভিতরে আছে, আওতার ভিতরে আছে, মোটামুটি বালা হইব। শুকরান। ক্রেতা বিক্রেতা দুইওদিক থাকি ওলা সন্তুষ্ট থাকেন, ওলার ভিতরে আছে? জি, ওলাউ আছে, ইনশাল্লাহ। স্যার, আপনারা কোন টিভি? আমি এটা সিলেট টু লন্ডন। আচ্ছা, বালা, বালা, ইনশাল্লাহ। আপনি কিতা গরু কিনতা না বেচতা? কিনা চাইছি। কিনা চাইছইন? তো আপনার কিতা চাহিদাটা কোন ধরনর গরুর দিকে? একটু বড় গরু না মিডিয়াম গরু না ছোট গরুর দিকে? বড় গরু। বড় গরু? একটু বড় গরু আর কি। একটু বড় গরুর দিকে। আচ্ছা। স্যার, দোয়া করবা, দেখা হইব। আসসালামু আলাইকুম, ধন্যবাদ, সবাইরে ধন্যবাদ। আসসালামু আলাইকুম। তো চাচা, আপনার লগে একটু মাতি, এটা কিতা নামও আছে নি গরুর? জি। না, অনেকে তো গরুর নাম দেয় না অনেকটা, আপনার কিতা গরুর নাম আছে নি লাগাইল কিছু? নামও নাই কিছু। তো এটা কিতা দেশি গরু নি? দেশি, দেশি, দেশি। না, কোনো ইন্ডিয়ান গরু নায় তো, যেমন ইন্ডিয়ান গরু আগে আইলো, বাদে দেশো আপনি পাললা অত দিন। এটা দেশি, দেশি। একবারে দেশি গরু। এটা কিতা আপনি পালছইন নি? না, এটা আমরা খরিদ করি আনছি। খরিদ করি আনছেন। তো এটা আপনি দাম কত চাইরা? বেচবার লাগি কত চাইরা বেচতা? 3.5 লাখ। 3.5 লাখ চাইরা। তো এখন কিতা দামাদর অইছে না কিতা কিছু? অইছে। কত পর্যন্ত দাম তুলছো? 2। 2 পর্যন্ত তুলরা। তো আপনার তো 1.5 লাখর মতো কম শর্ট দেখা যার। কত অইলে ছাড়তা পারইন আপনি? তো 2.5 লাখ। 2.5 লাখ অইলে ছাড়ি দিবা আপনি। আচ্ছা, এটাও কিন্তু সেম ওলা নি? সেম ওলা। দর্শক, আপনারা দেখতা পাররা, চাচার অনেক বড় কিন্তু গরু এটা। এটা 2 লাখর মতো দাম অই গেছে গিয়া। 2.5 লাখে চাচায় ছাড়ি দিবা। 2.5 লাখ কিন্তু অনেক কমউ এটার তুলনায়, যে কুলাউড়ার তুলনায় অনেক কম 2.5 লাখ। কিন্তু ই গরুটা অনেক সময় 3, 3.5, 4 পর্যন্ত যায়। আমরা গত বছর বাজারো দেখছি যে ইতা গরু 3 লাখ, 3.5 লাখ, 4 লাখ পর্যন্ত যায় আর কি। ই বছর দেখা যার, আমরার যে একটা পর্যবেক্ষণ আছে, আমরা পর্যবেক্ষণ থাকি দেখতাম পারিয়ার যে আগর গত বছর থাকি গরুর দাম কিন্তু ই বছর অনেকটা কম আছে। ই সাইডে কিন্তু বড় গরু যেগুলা আছে, বড় গরু আছে। দেখরা, এগুলা বড় গরু। আর ই সাইডে আছে কিন্তু একটু মাঝারি টাইপর গরুগুলা। আর গরুগুলা কিন্তু দেখতে খুব সুন্দর গরু। কিন্তু ক্রেতার, আমরা দেখতাম পারি যে ক্রেতার থাকি যে দর্শনার্থী আছইন, দর্শনার্থীর সংখ্যা কিন্তু অনেক বেশি। ইনশাল্লাহ, আজকে কইরা যে অনেক যে ক্রেতা আছইন, বিক্রেতা অকল আছইন, তারা কইরা যে আজকে হয়তো বা একটা ফয়সালা অই যাইবো গিয়া, মানষে গরু আজকের দিনে হয়তো বা কিনলিবা। অনেকে আজকের দিনে গরু কিনলিবা, অনেক বড় গরু কিন্তু এগুলা। আমরা একটা, ও চাচা আছইন, তান লগে একটু মাতি, আপনার লগে একটু মাততাম পারি নি? এটা মাততা, কউক্কা। জি, আপনি কিতা গরু কিনতে আইছইন নি? না, ব্যবসাত আইছি, গরু লইয়া আইছি। আচ্ছা। হ্যাঁ। তো আপনি গরু কয়টা লইয়া আইছইন? গরু ইনো 14টা আনছি। 14টা আনছেন। তো কয়টা বেচলা এখন পর্যন্ত? বেচছি, একটা বেচছি। একটা বেচছইন? তে গরুর কিতা বুঝরা? আজকের বাজারটা কিলা? আজকের বাজার তো কোনটা বুঝা যার না এখন পর্যন্ত। এখনো বুঝা যার না? বুঝা যার না। সন্ধ্যা পরে লাগবো। সন্ধ্যা পরে আশা করা যায়। সন্ধ্যা পরে লাগবো। দুই-চাইরটা বিকতা পারেন, জি। তো আপনার কিতা সব মাঝারি ধরনের আনছেন গরু না বড় বড় গরুটা আনছেন? ও সাইড, মাঝারি ধরনের। মাঝারি ধরনের। মাঝারি ধরনের। তো বাজারও কিতা মাঝারি আর ছোট ধরনের গরুর চাহিদা বেশি না কিতা? না, ছোট গরুর চাহিদা বেশি। ছোট গরুর চাহিদা বেশি। বড় গরুর চাহিদা কম হয় আজকে। আচ্ছা। হ্যাঁ। তে বেচউক্কা, আমরাও চাই যে আপনারা বেচিলতা সবটি। ওকে ভাই। ও দেখতে পারো আরেকটা গরু আছে। গরুটা কিন্তু অনেক বড় গরু। তারপরে এখানেও আমরার প্রশাসন যে আছইন, প্রশাসনের ব্যবস্থাটা কিন্তু খুব ভালা করি রাখছইন তারা। প্রশাসনের তে এখন আপনার সামনে রুহুল আইরা। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আপনারা, ইকানো গরুর বাজারটা খুব আস্তে আস্তে জমিয়া উঠের। আমরা অখন দেখতা পাররা, আমরার সামনে আরেকটা অনেক বড় একটা গরু আছে। আমরা গরুর মালিক ভাইর লগে মাতিমু আমরা। দেখতা পাররা অনেক বড় একটা গরু। ইকা, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন নি ভাই? জি, ভালা। কুন জাগা থাকি আইছইন আপনে? জুড়ি থাকি। জুড়ি থাকি আইছইন ইকানো গরু লইয়া? তো ইটা কিতা আপনার খামারর গরু নি? জি না, কিনি আনছি। কিনি আনছইন। তো ই গরুটার ওজন কেমন অইবো? ওজন অইবো আপনার 10 মণ, 9 মণ অইবো। 9 মণ অইবো। ইটার দাম কেমন? দাম? 1 লাখ 60 দাম অর, 70 দাম অর। দাম অর? আপনে কত চাইরা? আমি চাই 2 লাখ 10। 2 লাখ 10। তো কত অইলে আশা করইন যে সেল করিলিবা? ও 1 লাখ 90 অইলে সেল করিলিবা। তো আপনে কিতা একটা গরু লইয়া আইছইন নি না? জি না, জি না, গরু আছে, ও সাইডে সারা, আর ও অনো। ইগুইন হিরা আনো, হিরা আনো। দেখতা পাররা ভিউয়ার্স, ভাইর অনেক বড় বড় গরু। গরুর বাজারর অবস্থা, মানে, দামটা কেমন আপনার গেছে লাগে? কম, বাজার কাস্টমার কম। কাস্টমার কম, গরুর দামটা কেমন? গরুর দাম ভালা, ইবার খারাপ নায়। খারাপ না। তো ভিউয়ার্স, ভাইর মুখ থাকি হুনতা পাররা যে ইবার গরুর দাম মোটামুটি ভালা আছে, কিনার মতো আছে, আর অত বেশি দাম না। দেখতা পাররা ইকানো আরো বড় গরু লইয়া আওয়ার। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আরেকটা সুন্দর সাদা গরু লইয়া আইছইন। আমরার অউ ভাইর গরু একটা, তো আপনে অন্তত পক্ষে, মানে, কতটা গরু লইয়া আইছইন? ইনো আনছি নয়টা। নয়টা। আর বাড়িত আছে, ইটা ফার্মও আছে বেশি। ফার্মও। খালি কিতা অউ জাগাত আপনার জুওনি, না আর কুনু কুরবানির হাটো লইয়া গেছইন? জুড়িত, বড়লেখাত, কুলাউড়াত। ধন্যবাদ ভাইরে, বেচউক্কা ভাই। আর আমরা আরো ওদিকে যাইমু, দেও। ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আরেকটা অনেক বড় একটা গরু ইকানো আমরা দেখতাম পাররাম। তো আমরা, ভিউয়ার্স, দেখতা পাররা আরেকটা গরু, অনেক বড় একটা গরু। আমরা ভাইরে দেখরাম গরুরে বান্দিরা। ভিউয়ার্স, অনেক গরু লইয়া আইরা, আইরা মানুষ অখন পর্যন্ত আইরা গরু লইয়া আইরা। আর অনেক গরু কিন্তু অলরেডি হাটো আছে, অনেক বড় বড় গরু, মাঝারি ধরনর গরু, ছোট সাইজর গরু, সব গরু আছে। মানে, দামটা সহনীয় আছে, ভালা দাম আছে। তো আপনারা যারা অখনো কিনছইন না, কিনার জু কররা, আপনারা আইবা, কুলাউড়ার আশেপাশর মানুষ কুলাউড়ার হাটো আইবা, আমন্ত্রণ জানাইয়ার আপনারারে। আর ভিউয়ার্স, আরেকটা গরু দেখতা পাররা, অনেক সুন্দর একটা গরু, কালা গরু। ভিউয়ার্স, আরেকটা গরু দেখতা পাররা, কালা গরু, অনেক সুন্দর গরু। ভিউয়ার্স, আমরা দেখতাম পাররাম ইকানো অনেক ক্রেতা আইছইন গরু কিনার লাগিয়া। তো ইকানো দেখতা পাররা অনেক ছোট ছোট গরু আছে, ছোট সাইজর গরু। আপনারা দেখতা পাররা অনেক গরু কুরবানির হাটো আইছে অলরেডি। আর অনেক গরু দেখতা পাররা অলরেডি, আর অনেক গরু আইছে, ইকানো অনেক গরু আছে। ক্রেতা সংখ্যাটা কম, আমরা যতটুক দেখতাম পাররাম ক্রেতা সংখ্যাটা কম। গরু অনেক বেশি, বিক্রেতা যেটা কইরা যে গরুর দামটা কম আছে, বাট ক্রেতা সংখ্যা অখনো ইলাখান ভিড় করছইন না, হয়তো বা আজকে রাতকে কালকে থাকিয়া গরুর জমজমাট অইবো, ব্যবসা শুরু অইবো। ভিউয়ার্স, আমরা আরেকজন চাচার লগে মাতমু। আসসালামু আলাইকুম চাচা। আমরা আরেকজন ভাইর লগে মাতমু। ভাই গরু কিনার লাগি আইছইন, তো ভাই, আপনে কুন জায়গা থেকে আইছইন? আমার বাড়ি কুলাউড়া, সাদেকপুর, বাট থাকি মৌলভীবাজার। মৌলভীবাজার থাকইন। জি। তো কুরবানির হাটো আইছইন, তো গরু কিনা অইছে নি না কিনবা? ট্রাই কররাম, দেখরাম, বাট দাম খুব বেশি। দাম বেশি? দাম একটু বেশি। তো যে বিক্রেতা যারা আছইন, তারার লগে কথা কইয়া বুঝতাম পারলাম যে এখানো তারা কইতাছে এটা দামটা অত বেশি না, মোটামুটি সহনীয় আছে, ভালাউ আছে। তো আমরা আপনারার মুখে হুনলাম যে দামটা বেশি, তো এটা কিছু কইবা নি? কারণ তারা বেচতে চাইরা আর আমরা কিনতাম চাইরাম। জি। সো, তারা কইবায় দামটা বেশি নায়, বাট ঠিক আছে, ইনশাল্লাহ মনে হয় সন্ধ্যার পরে বা একটু পরে বা কালকে হয়তো বা একটু দাম নামতে পারে। গরু তেমন খুব একটা বেশি নাই, আরো আইবো। তো ইনশাল্লাহ মনে হয় আজকে বা কালকে আমরা কিনতাম পারমু, কুরবানি দিতাম পারমু সবাই। ধন্যবাদ ভাইরে। ভিউয়ার্স, ভাইয়ে কইরা যে এখানো গরুর দাম অনেক বেশি, আর আমরা ক্রেতা অকলে কইরা যে গরুর দামটা কম। আসলে আমরা যেটুকু দেখতাম পারলাম যে এখানো ক্রেতার সংখ্যা কম, বিক্রেতার সংখ্যা বেশি, গরু লইয়া আইছইন বেশি, কিন্তু ক্রেতার সংখ্যা কম। এখন পর্যন্ত গরুর দর না হিলাখান। আমরা আরো সামনেদি যাইমু, আপনারারে দেখাইমু, আরো অনেক গরু আছে এখানো। দেখতা পাররা ভিউয়ার্স, এখানো অনেক ছোট ছোট গরু আছে, অনেক ছোট ছোট গরু আপনারা দেখতা পাররা। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। জি ভাই, আলহামদুলিল্লাহ। কিতা অবস্থা? ওকে। আসসালামু আলাইকুম ভাই, ভালা আছইন? জি, আলহামদুলিল্লাহ, ভালা আছি। গরু কিনা চাইছেন? জি। গরু কিতা, গরুর দামটা কেমন আপনার? মোটামুটি সহনীয় হইতেছে, আগের চেয়েও মোটামুটি খারাপ না, ভালাউ আছে। এবং দেখতে সুন্দর, ভালাউ গরু উঠছে, উন্নত মানের গরু, এবং দেশো ক্রেতাও মোটামুটি আলহামদুলিল্লাহ ভালা অইছে, ভালাউ আছে। তো আপনার কিতা গরু কিনিলিছইন নি না কিনতা? না, আমি একটা কিনছি, আর একটা আরেকজনের লাগি কিনার প্রক্রিয়া রইছি। এটা কত দিয়ে কিনছেন? আমি এটা কিনছি 85,000 টাকা দিয়ে কিনছি একটা গরু। তো গরুর দামটা কইরা আপনি যে মোটামুটি ভালাউ আছে? মোটামুটি এটা সহনীয় আছে, গত ঈদের চেয়েও এবার এটা গরু ভালাউ আছে ইনশাআল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। অনেকে আবার কইরা গরুর দাম বেশি, অনেকে কইরা কম, তো এই বিষয়টা আমরা কিলা জোর দাম? এটা তো কিছুক্ষণ পরেও বুঝা যাইবে, যে অনুভব করা যাইবে, কেউ তো কইবো, কেউ বেশি কইবো, কেউ কম কইবো, এটা কিনার মাঝে কিছু আছে জিনিস। ওইটাই। আমরা তো যতটুকু দেখতাম পারলাম ভাই, মানে, ক্রেতার সংখ্যা কম মনে হয়। বিক্রেতা, গরুর সংখ্যা অনুযায়ী ক্রেতার সংখ্যা এখনো ভিড় কররা না। না, এখন মাত্র সন্ধ্যা হইছে, একটু পরেও আইতে পারে। জি। তার সব তো আর এখন বাড়াইছে না, আস্তে আস্তে আওয়ারও পরে জিততে আছে না, এর জন্য। ধন্যবাদ ভাইরে। আচ্ছা, ধন্যবাদ আপনাকে, ধন্যবাদ। আসসালামু আলাইকুম। ভিউয়ার্স, আমরা বেশি অংশ মানুষের কাছে শুনতাম পারলাম যে গরুর দামটা অনেক কম আছে, অনেক কম আছে, আবার অনেকে কইরা যে গরুর দাম অনেক বেশি। রাকিব, আও। ভিউয়ার্স, আমরা আরেকজন ভাইর লগে মাতমু, ক্রেতা ভাইর লগে। ও সুনামগঞ্জি ভাই। গরুয়ার, গরুয়ার। দেখতা পাররা অনেকে কিন্তু আবার গরু লইয়া অলরেডি আরো আইরা। যত সময় যার গরুর সংখ্যা বাড়ে। গরু কিতা খবর? তুমি আছো নি বালা? ভিউয়ার্স, আমরা একজন ভাই পাইছি, আপনার গরু নি ইটা? জি। হ্যাঁ? জি। আপনি গরু লই আইছইন নি, একলা আইছইন নি? জি না, ও লগে আছে। আপনার গরু ইটার দাম কত তে? 70,000। 70,000 টাকা? জি। তো কত অইলে বেচবা? তারা জানে। তে আপনার গরু তারা জানতা কেনে? 60 অইলে বেচিলিবা। 60 অইলে বেচিলিবা নি? 40 হাজারে বেচতা না নি? জি। কেনে বেচতা না? জি না। বেচতা না। বেচতা না নি? জি না। তারা বেচতা না, না আপনে বেচতা না? তারা। কেনে তে এগু তো তারার গরু, আপনে নু কইলা আপনার গরু। ভিউয়ার্স, আমরার বিক্রেতা ভাইয়ে শরম পাইরা মনে হয়। তার ঘরর গরু তাই না? আনছে, তার ঘরর গরু আনছে। আমরা আরো আমরা কুলাউড়া বাজারো আইন শৃঙ্খলা সুন্দর, বাজার সুন্দর, বেচাবিক্রি সুন্দর, খুব বালা, খুব বালা, বেচাবিক্রি সব বালা, আইন শৃঙ্খলা বালা, দামও সস্তা। বুঝছেন? ঘুরি ঘুরি দেখলাম। আমরা ঘুরি ঘুরি দেখিয়ার, সব ঘুরি ঘুরি দেখিয়ার, বালা লাগের, যত ঘুরিয়ার অত বালা লাগের। ধন্যবাদ। নিরাপত্তাও ভালো আছে। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা অলরেডি আরো গরু অকল, আর গরু যত সময় যার খালি গরুর সংখ্যা বাড়তে আছে। ক্রেতার সংখ্যা সন্ধ্যা অইলে আমরা জানতাম পাররাম যে ক্রেতার সংখ্যা বাড়বো। বড় গরু, বিশাল গরু অইগেল ভাই। গেছে, গেছে। বালা আছইন তুমি তাই? ও সামনে যাও, দেখো গিয়া, ছিল লম্বা লম্বা বড় বড়। আমরা গরুর কোনো সাক্ষাৎকার নিতাম না। কিতা অয়? ভালা আছইন? অয়, অয়। আইছো নি? লাইভো? আচ্ছা, এই গরুর মাথা আছে। উপায় যাবে না। গরু তুমি ও ইদার আছে সব ছুটো। দেখাইছি, দেখাই দিছি। এখন করতে কি? সমস্যা কি তেমন? ভিউয়ার্স, আমরা এখন এখানো কয় মাস হইল তো? দেখতা পাররা এখানো পবিত্র এখানো মেডিকেল টিম আছইন, প্রাণিসম্পদ দপ্তর থাকি মেডিকেল টিম আছইন এখানো। জাল নোট, ভিউয়ার্স দেখতা পাররা আপনারা এখানো জাল নোট শনাক্ত করার লাগিও মেশিন আছে, যে কেউ জাল নোট দেইন নি, এটা শনাক্ত করার লাগি মেশিন আছে। এখানো প্রশাসনে অনেক ব্যবস্থা নিছইন। তো আমরা এখানো, আমরা কুরবানি হাট সম্পর্কে আমরা তফসিলি ব্যাংকের পক্ষ থেকে জনতা ব্যাংক এবং রূপালী ব্যাংক আজকে কুলাউড়া কুরবানি পশুর হাটে দায়িত্ব পালন করতেছে। জাল নোট শনাক্তকারী মেশিন এখানে আছে এবং কুরবানিদের ক্রেতা বিক্রেতাদের সহযোগিতা করা হচ্ছে, এখানে কোনো সমস্যা নেই। কেন মেডিকেল টিম কিতার লাগি মানে? মেডিকেল টিম এখানে আছইন, তারা এখানে আছইন কেন? বাইরে আসুন, বাইরে। ওই যে আইন শৃঙ্খলা বাহিনীর মানুষ আছইন, তারা লোকে অত্যাচার করছে। গাড়ি লোকে। বারো মাস। ওনার সাথে কথা বলুন, উনি সিনিয়র অফিসার। ভিউয়ার্স, আমরা কুলাউড়া থানার সিনিয়র অফিসার পাইছি ভাইরে। আমরা আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি সম্পর্কে হাটর জানমু সব। আমি সাব ইন্সপেক্টর রিয়াদুল ইসলাম। আমার সাথে এখানে সহকর্মী হিসাবে এই কয়েকটা গরুর বাজারের আইন শৃঙ্খলা নিরাপত্তার দায়িত্বে আছে, আমি সহ আমার সাথে এএসআই নজরুল ইসলাম আছে। তো আমরা সার্বক্ষণিকভাবে সবগুলা গরুর বাজারে নিয়মিত টহল দিচ্ছি। অনেকগুলা গরুর বাজারে যেগুলা বড় একটু, সেগুলাতে মাঝে মাঝে অবস্থান করতেছি। এরকমভাবে আমাদের সারা কুলাউড়া থানাতে আমাদের টিম ভাগ হয়ে ভাগ হয়ে বিভিন্ন গরুর বাজার ইয়ে করে গেছে। যেমন আমরা দায়িত্বে আছি গাজীপুর, বনগাঁও, এদিকে জয়পাশা, ওইদিকে ভুকশিমইলের দিকে, ব্রাহ্মণবাজার, এমনকি স্কুল চৌমুহনার দিকে। আমাদের দেখা মতো এখনো পর্যন্ত পরিস্থিতি যতটুকু আমরা পর্যবেক্ষণ করছি, সবগুলা গরুর বাজারের আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি সুন্দর আছে, স্বাভাবিক আছে, ঠিক আছে। আর কোনো ধরনের কোনো প্রবলেম হওয়ার কোনো সম্ভাবনা নাই। যদি কোনো ধরনের কোনো আইন শৃঙ্খলার অবনতি হয়, সেক্ষেত্রে আমরা প্রপারলি আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণ করব ইনশাল্লাহ। ধন্যবাদ। ভিউয়ার্স, আমরা বাইরে গেছি, জানতাম পারছি যে এখানে আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি ভালা আছে, আলহামদুলিল্লাহ। এখানে কোনো অশৃঙ্খলা অর না। আর আমরা এখন ভিউয়ার্স, সন্ধ্যার আজান হই গেছে, আমরা আস্তে আস্তে আমরা লাইভ থাকি বিদায় নিমু গিয়া। আমরা লাইভ থাকি বিদায় নেওয়ার আগে আমরা আমরা লাইভ থাকি বিদায় নেওয়ার আগে আমরা ইকানো ইজারাদার যারা আছইন, তারার লগে কথা কইমু যে, ভিউয়ার্স, আমরা ইকানো, আর তুমি জানি আমরা আপনার কাছে জানতাম যে, কুরবানি হাটর পরিস্থিতি কেমন, বেচা কিনা অর বা দামটা সম্পর্কে বিস্তারিত। আমরার বাজারো মোটামুটি সহনশীল দাম আছে, প্লাস প্রচুর পরিমাণে গরু উঠছে, মানুষে কিনাকাটা করের। গতকালকেও মোটামুটি বালা বেচা কিনা অইছে, আজকেও বালা বেচা কিনা অর। আর সন্ধ্যার পরে আর একটু বাড়বো, মোটামুটি মানুষে কিনার সহনশীল পর্যায়ে আছে দামটা, আর ব্যবস্থাপনাটাও খুব সুন্দর। ওই জনগণ আইয়া বালাভাবে কিনতো পারের, আটিয়া দেখতো পারের, সুযোগ সুবিধাও বালা আছে, সবকিছু মোটামুটি বালা চলে। আইন শৃঙ্খলা বাহিনী আছে, মেডিকেল টিম আছে, জি। জাল টেকা যাচাইর লাগি শনাক্তকরণ মেশিন আছে, পশু হসপিটালর পশু সম্পদ কর্মকর্তার লোক আছে, আবার আমরা সার্বিক নিরাপত্তা লাগি লোকজনও আছে। ভারত থেকে কোনো গরু আমদানি হয়েছে নি আপনার এই হাটে? না, এখানো বিক্রেতারা যেতা লইয়ার, পাইকাররা যা লইয়ার, তা উঠছে এখানো। মোটামুটি বিভিন্ন বিভিন্ন এলাকার গরু আছে এখানো। এলাকার ব্যবসায়ীরা অনেকে অনেক জায়গা থাইকি আনের, সব ব্যবসায়ীরা উঠার। আমরা বুধবারে, প্রতি বুধবার সাপ্তাহিক বাজার নতুনভাবে শুরু হইছে। আজকে থেকে নতুনভাবে মানে একটা সিদ্ধান্ত হয়েছে? হ্যাঁ, না, না, নতুনভাবে সিদ্ধান্ত হইছে 2 বছর থাকি, মানে কুরবানি পরবর্তী প্রতি বুধবার ইকানো সাপ্তাহিক বা হাট অইব। ধন্যবাদ। ভিউয়ার্স, আমরা কুলাউড়াবাসীর লাগি আরেকটা সুখবর আছে যে প্রতি বুধবার ইকানো কুরবানির হাট বইব, সরি, কুরবানির হাট না, পশুর হাট বইব। তো আপনারা যেরা গরু কিনতা চাইন, প্রতি বুধবারে ইকানো আইতা পারবা, আইয়া কিনতা পারবা। কয় মন একটা? আসসালামু আলাইকুম চাচা, আপনে কই থাকি আনছইন গরু? জুড়ি থেকে। জুড়ি থেকে। এটা কয় মন হইব? এটা 7 মন, 8 মন। 6 মন ওলা। ও তো 6 আছে, 8 মনিও আছে, ও বড় গরু আছে। এটার দাম কত চাইরা আপনি? আমি দাম চাইয়ার 180। 180 টাকা নি? 1 লাখ 80। 180। হ্যাঁ। আচ্ছা, তো কত দাম অর? 30, 40, 35। তো চাচা, কত হইলে চাইরা সেল দিলাইবা? আমার তো খেয়াল 1.5 লাখ হইলে সেল দিতাম। 1.5 লাখ। তো ইনশাল্লাহ আমরা আশা করি যে পাইবা 1.5 লাখ টাকা, আর 1.5 লাখ টাকা পাইবা। না পাইলে তো ভাগ্য নাই, কিতা করতাম? এটা তো পরে। ও আমার বাইনা সাক্ষাৎ আনলো তো বেটা, বড় চিন্তাত আছে। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ভালো আছেন নি? জি, আলহামদুলিল্লাহ, বালা আছি। আপনি কি গরু কিনার লাগি আইছইন নি? না ভাই, আমি তো গরু বিক্রি করতেছি। বিক্রি করতেছেন? হ্যাঁ। তো কতটা লই আইছেন গরু? আমার এখানে এক গাড়ি গরু, মানে 16টা গরু নিয়ে আসছে। গরুর দামটা কিলাখান আপনার গেছে? আমাদের এখানে বাজারে, আমাদের কুলাউড়া পৌরসভার বাজারে পর্যাপ্ত পরিমাণ গরু হয়েছে এবং দাম, মানে, এই যে সহনীয় পর্যায়ে আছে, কিন্তু ওই যে ক্রেতারা চাচ্ছে যে গত বছরের মতো এবারও গরুর দাম নি, মানে, একবারে নিম্ন স্তরে কিবা কমিয়ে দিতে পারে, এর কারণে ওয়েট করতেছে। আমরা তো ক্রেতা হকলর লগে মাতিয়া জানতাম পারলাম, তারা কইরা তো গরুর দাম তো অনেক বেশি। না, বেশি নাই। আমরা গরু প্রতি বছর বিক্রি করি এবং এই যে সাপ্তাবারি বাজার আছে, সে বাজারেও বিক্রি করি, কিন্তু আমরা যে পরিমাণ গরু আনছি, এই পরিমাণে গরুর দাম বেশি নয়। কিন্তু ক্রেতারা ভাবছে যে গরুরা যে যদি আমরা এখন না কিনি, আমরা হয়তো শেষ বেলাতে আমরা কমে কিনতে পারবো, এইটাই অপেক্ষা করতেছেন। কিন্তু এটা আমি, যে পরিমাণ গরু আছে, যে আমাদের ভারতের কোনো গরু আসে না এবার। আমরা এখানে যাই গরু আছে, সবই দেশি গরু এবং পালা গরু, বুঝছেন? সব পালা গরু, দেশি গরু, এগুলা সুন্দর গরু। আমরা দেশে পর্যাপ্ত পরিমাণ গরু আছে, গরুর কোনো শর্ট হবে না, এটাই আমরা বিশ্বাস। ধন্যবাদ। আমরা ভাইর কাছ থেকে জানতাম পারলাম যে পর্যাপ্ত পরিমাণ গরু আছে। ভিউয়ার্স, আমরা এখন আমরা পাইছি কাদিপুর ইউনিয়নের ভারপ্রাপ্ত চেয়ারম্যান সাতির মহলদার সাবরে। তো আমরা বাজারর সম্পর্কে, কুরবানির ই হাটটার সম্পর্কে জানমু, দাম কেমন, পরিস্থিতি কিলাখান, সম্পূর্ণ আমরা একটু কইবা। আসলে ধন্যবাদ আপনাদেরকে, কারণ এই বাজারো আইয়া আপনারা এই বাজারর পরিস্থিতি বিভিন্ন এলাকায় আপনারা খবরর মাধ্যমে যার, এতে আপনাদেরকে ধন্যবাদ। বিশেষ করি আমরা কুলাউড়া বাজার অত্যন্ত অত্যন্ত শান্তি শৃঙ্খলা বাজার এবং কাস্টমার যারা কিনরা এবং বিক্রেতা প্রত্যেকে উভয় নিরাপত্তার দিক দিয়ে প্রচুর লোকও আছেন। বাজারের যে দায়িত্ব যারা আছে মহালদার এবং ইজারাদার যারা আছে, ইজারাদাররাও তাদের ব্যক্তিগত ওই যে ফারাদার রাখছে কোন ধরনের সমস্যা হইলে এগুলা দূর করার জন্য। পাশাপাশি প্রশাসনও এখানে আছে। তাছাড়া কুলাউড়া বাজারে প্রচুর গরু আছে। তো অন্যান্য বছর থেকে কুলাউড়া বাজারে এই বছর দেখা যাচ্ছে গরুর বিক্রি হইতেছে, কিন্তু দামের দিক দিয়ে অনেক নিচে। অন্যান্য বাজারে আমরা খবর পাইতেছি যে বাজারে প্রচুর দাম গরুর। তো কুলাউড়া বাজারে আমরা অনেক গরু আছে, বিক্রি হইতেছে, দামের দিক দিয়ে অনেক কম, বিভিন্ন অঞ্চল থেকে খবর পাইতেছি আমরা। তো এই হিসাবে আমি কুলাউড়া ও গরুর বাজারের সাবেক ইজারাদার হিসাবে আমি প্রত্যেক কাস্টমারকে, প্রত্যেক ক্রেতাকে আমি ওই যে আহ্বান জানামু, অনুরোধ জানামু, আপনারা আসেন, কুলাউড়া বাজার দেখে যান। আর গরুর দাম দেখে আশা করি আসলে ফিরিয়ে যাবেন না, ওইখান থেকে গরু নিয়ে যাবেন। অন্যান্য বাজার থেকে গিয়া আপনাদের জন্য প্রচুর সুবিধা হইব। ওই বলে আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য শেষ করলাম। আমরা তো আরেকটা জিনিস শুনতাম পারলাম যে আমরা খুশি অইলাম যে এখানে প্রতি বুধবারে এখন হাট বইব। জি। তো ই সম্পর্কে আপনে কিছু কইবা নি যে এটা কুলাউড়াবাসীর লাগি? না, প্রত্যেক বুধবারে যে হাট, প্রথম বছর যখন প্রত্যেক বুধবারে হাট বসবে, ওই বছরে এই বাজার ইজারাদার আমি ছিলাম, আমি ইজারা নিয়েছিলাম। তখন ওই যে অন্যান্য বাজার আজকে মনে হয় ওই 4 বছর, রানিং 4 বছর যে পার্মানেন্ট বাজার হয়েছে, প্রত্যেক বুধবারে বাজারে এটা স্থায়িত্ব করা হয়েছে। তখন বুধবারে পাইকার আসে, গরু বাছুরও আয়, মোটামুটি বেচা বিক্রি হয়। তো বুধবারে যে স্থায়ী বাজারেও আসার জন্য প্রত্যেক পাইকারকে তাদের গরু নিয়ে আসার জন্য আমি অনুরোধ জানাইতেছি এবং ক্রেতাদেরকেও অনুরোধ জানাইতেছি এখানে আসার জন্য। বুধবারে আমাদের সপ্তাহে নিয়মিত বাজার হাট বসে, এই জন্য। এই যে হাটটা কি এটা আগে থেকে বৈধ নি না? না, আগে থাকি, বিগত 4 বছর থাকি, বিগত 4 বছর ধরি এটা ওই যে ইয়েতে সরকার থেকে এটা অনুমতি নেওয়া হইছে, অনুমতি নিয়া এবং লিজও আনা হইছে। 4 বছরের আগে আমি ইজারা আনছি সাপ্তাহিক হাট হিসেবে বাজার। তো এর পরের বছর আমি ছিলাম না, এর পরের বছর আবার আমি রেখেছি। গত বছর আমি না, এই বছর অন্যরা রাখছে। তো আমি এই বাজার কয়েকবারই লিজ, ইজারা আনছি, আনিয়ে মোটামুটি আমি ক্ষতিগ্রস্ত লাভবান হয়েছি, আলহামদুলিল্লাহ। এর জন্য আমি প্রত্যেক ক্রেতাকে অনুরোধ করব, আপনারা আসেন এইখানে, আপনাদের জন্য সর্বোচ্চ সুবিধা দেওয়া হবে। আপনারা গরু কিনার জন্য, কুরবানির, এবং যদি কেউ থাকতে চায়, থাকারও সুযোগ সুবিধা আছে, এবং কেউ টাকা পয়সা সাথে আনি রাখতে চায়, এটাও সুবিধা আছে। প্রত্যেক দিক দিয়া আমরা এখান থেকে সুযোগ সুবিধা আমরা দিতে প্রস্তুত আছি এবং দিব। খোদা হাফিজ। আসসালামু আলাইকুম। ধন্যবাদ। আমরা ভিউয়ার্স, আমরা 6 নং কাদিপুর ইউনিয়নের ভারপ্রাপ্ত চেয়ারম্যানের কাছ থাকি অনেক গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য শুনলাম। ভিউয়ার্স, আমরা অনেক সময় থাকি আপনারে লাইভ দেখাইয়ার, সন্ধ্যা অই গেছে, আমরা লাইভ থাকি বিদায় নিমুগি। অত সময় যেরা আমরার লগে আছলা, বালা থাকবা, সুস্থ থাকবা, আর সিলেট টু লন্ডনর লগে থাকবা। ধন্যবাদ।